Ts'íib, escribir. T'aan, hablar. Ko'oten waye', ko'oten waye'. Ay, ma' chi'iken, jets'aba tin wéetel. Jets'aba, boox peek'. Ko'oten waye', taak in loxikech, loox, loox, loox. Waay, ma' chi'iken. Jets'aba, Kira. In loxikeche', bey kúuchil ti' kanak u. Ay, ay, ka chi'iken, ay, ka chi'iken, ay, chan míin xulu'. Ay, ay, ko'ox ilik máax jach yaan u muuk', u loox kanak. Ay, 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 taak in nat'kech, taak in nat'kech, tikirin, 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 tikirin. Taak in nat'kech, tikirin, tikirin, tikirin. Tu'ux yanech, chan boox peek'o'? Ko'ox ilik wa u tsa'ayal tin wéetele', ko'ox ilik wa u tsa'ayal tin wéetele', jach la' peek'o'. Waay, jach yaaj u chi'ibal. Ay, máax ta wilaj? Bini. Ay, waay, ay, ay, ch'a'idi', ch'a'idi', ch'a'idi'.